मो लागी रो रे, आज आरसीबी जीतेगा। हाँ। अरे हाँ रे, मने भी ऐसो लागी रो, आरसीबी जीतेगा आज। हाँ, मने भी ऐसो लागी रो। कांके तो वणा पे घणा खतरनाक खिलाड़ी खिलाड़ी ने खतरनाक बॉलर ने खतरनाक ही बैट्समैन है, जणती लागी रो मो। जणती मो तो लागी रो, लखनऊ टीम के या का नवी ज है हाल, ऐसो लागी रो कि जीतेगा नी, पर आरसीबी थोड़ी पुरानी है नी, जणती लागी रो मोने, एक्सपीरियंस है थोड़ो न्यू जीतवा की। हाँ, पण ऐसा खिलाड़ी भी कोनी है लखनऊ वाला पे, खाली केएल राहुल ने ई दो चार है खाली, आरसीबी पे तो नरा ही है। अरे, आरसीबी में नरा ही है, विराट कोहली ने, ग्लेन मैक्सवेल ने, अनुज रावत ने, दिनेश कार्तिक ने, मोहम्मद सिराज ने, अदर मस्त मस्त खतरनाक खतरनाक तो है ने पचे। हाँ, तो है, पर यो लखनऊ भी कमजोर नी माननी। कांके इनमें भी दीपक हुड्डा ने, मार्कस स्टोइनिस ने, खुद केएल राहुल है इनमें ने। कई आईपीएल में किसी भी टीम ने हल्का में लेनो, किसी भी टीम कणी भी टाइम पे पासो पलटी दे। हाँ, या बात तो सही की दी थे। तो दर्शक हाथी यूं बताड़ो कि थे आईपीएल देखी रिया कि नी देखी रिया, फोन में देखी रिया कि टीवी में देखी रिया कि कई में देखी रिया? हैं, में तो देखी रिया रोज दन या। थे देखी रिया कि नी देखी रिया, कमेंट करने बताड़ो। ने थाकी फेवरेट टीम कैसी है? हाँ, ने मो तो एक बार आनी बार लागी रो है के मुंबई इंडियंस ले जा कई? हाँ, ने मो तो लागी रो कि चेन्नई सुपर किंग ले जागा। अब कैसी भी टीम ले जाओ, पर वो तो मैच फाइनल व्या बाद ही मालूम पड़ेगा। प्रतिबंधी वाला वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो। हाँ।